Hello ripengrang, na·simang sakantinan, good morning. Ian na·simangni anga A·chikdil YouTube channel-ko mo. Ian date sku ja bonga hajalgni kolgrikba mo. De an·ching mijalni bako chart tariko kal·anggipa nambarangara first round, second round mo. First round-o maitako kal·angahana, ia 67-ko kal·angaha. Aro second round-ara 18-ko kal·angaha mo. Iako kal·anganio na·simangna mijalni bakrangara house aro ending-o na·simangna, house aro ending-ba na·simangna mijalni bakode success ong·taijokmo, maina na·simangna house aro ending mijalora na·simangna baitarangko on·atana. Bri aro bonga kosan na·simangna mijalni bakoba house aro ending-o on·atemo. Acha jeba ong·china an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending-ko joljol nirangskagenamo. House aro ending ne. House aro ending-ni skang jerangan kusi ong·a, na·simang ia number-ona contact ka·e kal·na gita man·gen. 6001103935. Ia number-ona WhatsApp-o chat ka·e aro call ka·e sing·atna gita man·gen ne. Dingmo house-o ra·bara da·alni bako, house-o ra·bara sku house aro 7 house ne. 7 house mo, sku house aro 7 house na·simang iako da·alni bako house aro ending-ode jokchim taijon na·simang da·alni bako block-e kal·atna gita man·gen ne. Iako na·simang gutiba tarie kal·na gita man·gen, 79 97 aro iako 99 77 dakeba kal·na gita man·gen, maina da·alde double gutiba chance donga ne. Uni gimin gutioba anga select ka·e ra·baha, na·simang iarangkon tarieba kal·na gita man·gen mo. Degiming da·o gutirangko niangkugen. Gutio na·simangna baitarangko select ka·e ra·bana, na·simangna skanggipaon 77, 77 aro baitana 73 aro baitana 48 ne. Iako na·simang ultabo ia 7-ko 22 dakeba, 37 dakeba, aro 84 dakeba ne. Na·simang an·tangni namnikako choose ka·e mesokta, na·simang iako kal·bo. Aro ia 37-ko kal·bo. 48, 84 dake na·simang mangbonga gape kal·atbo ne. Degima an·ching da·o joljol gutiko niangtaikuna. Gutiora na·simangna baitarangko select ka·e ra·bakuna. 78, 78 aro 71, 70 mo. Ian na·simang iako kal·ataibo ne, na·simangko ultaiba kal·taibo. Na·simang iako normal-o kal·e niskana gita man·gen mo. De iasan da·alna ra·bagipa videorangde mo. Na·simang namnikangode channel-ko like aro share, subscribe ka·e donangna gita gualnabe mo. Sakantikon mitela.